Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm Seven Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm tơdrong kơnê̆ truh lăm chăl arih pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ la sơ̆ gơh hiơt, rŏ lăng jơ̆ minh tơdrong jĭ jăn, minh tơdrong hiong răm, dah tơdrong pơlong lăng mă lu bơ̆n tơchĕng khan bơ̆n ưh kơ gơh hlôi. Kiơ̆ tơdrong juăt, tơdah hlôi kơ đơ̆ng dôm tơdrong noh, lu bơ̆n lăp wă pơwei tơdrong noh kơ kơdih akâu păng pơtrơp tơdrong arih, mă lei trŏ lăp, trŏ kơ dôm hơmon noh đei jơ̆ trong 'Bok Kei-Dei yua wă ba ăn tơdrong chang hơmĕng kơ bơngai nai. Năr 'nâu, năr mă 14 khei 7, hơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh wơ̆n lu bơ̆n wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dana Lovellady hăm kơ̆l 'bai Đei dŏng pơklaih wă kơ năm ră roi. Lăm minh pơgê oei minh hơdrô̆ hăm Kră Yang, inh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Luka chăl 8 păng tơchĕng pơwao gah trong Sư đei pơklaih păng dŏng tơgŭm inh đơ̆ng sơ̆. Luka chăl 8 trong 26 truh 39 roi khan kơplah Yang Yêsu truh tơ tơring đe Gêrasen, đei minh 'nu bơngai yang mơ̆t năm tơ'bơ̆p Sư. Bơngai 'nâu arih tơ pơsat, ưh kơ hrŭk hơbăn ao păng ưh kơ đei bu gơh wei sư, mă khan đei chô̆ hăm tơlei glang man lơ wơ̆t. Kơplah lăng 'bôh Yang Yêsu, lu yang kơnê̆ hli tơrơ. Kră Yang puh tơweh lu sư lĕch đơ̆ng bơngai noh păng jăk mơ̆t hĭ tơ lu nhŭng oei sa tơ kơpal kông. Đơ̆ng rŏng kơ noh, lu nhŭng ei kơdâu jur đơ̆ng kông groi ei huŏng hơtat tơ đak tơsĭ, glơ̆k lôch đĭ minh tơpôl nhŭng ei. Kơplah tơpôl bơngai năm truh, lu sư hlĭch hlăch tơpă, bơngai drŏ nglo đơ̆ng wơnh noh dang ei đei hrŭk hơbăn ao thoi lĕ bơngai hmă bơih, đon tơchĕng krăng păng ngôi 'bơ̆t jơ̆ng Yêsu. Mă lei, tơplih yua kơ chơt hiôk, kon pơlei đei hli tơrơ păng apinh Sư jăk tơnai. Na bơngai 'nao klaih kơ wơnh ei apinh kiơ̆ oei păng Yêsu. Mă lei Sư pơma khan: Ih wih brŏk tơ hnam ih đĕch. Chă roi kơ đe tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ ih dang yơ, na Sư mah pơklaih ih đơ̆ng ti yang kơnê̆. Na sư wih tơ hnam chă ră roi jơ̆p jang kơ pơlei sư dôm tơdrong Yêsu pơklaih sư. Luka chăl 8 trong 39. Bơngai đơ̆ng arih lăm anih măng mu tơ pơsat noh dang ei đei Kră Yang 'măn ăn kơ minh tơdrong kơnhăm 'nao, jơ̆ jing bơngai pơm kơdranh gah tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah tơchĕng pơwao gah tơdrong noh, inh 'blŏk đêl dôm kơ tơdrong pơmat tat kơdih đei hlôi tơ'bơ̆p. Đei kơplah inh tơ'bơ̆p hăm jĭ jăn păng minh akâu jăn rơdu tơrăn. Dôm kơ tơdrong chŭr nuih tih hloh kơplah inh đei tơklah lơ bơngai mă 'mêm lăm minh khei jơ năr kơdeh. Mă lei, lăm đĭ đăng tơdrong arih noh, Yang Yêsu oei jơ̆ anih gơnang kơjăp kơ inh. Sư pơklaih praih inh rim năr păng ăn thim jơhngơ̆m 'nao wă kơ inh yak kiơ̆ Sư. Lu bơ̆n ngăl tơchĕng tơdrong pơklaih jơ̆ praih klaih gah sĕch akar dah mơn lăm jơhngơ̆m. Mă lei tơdrong pơklaih tih hloh jơ̆ kơplah Kră Yang pơwei bơhngol lu bơ̆n oei jê̆ Sư tŏk bŏk lăm dôm ơh sơ'ngon đơ̆ng chăl arih. Na đei hlôi kơ dôm tơdrong arih, lu bơ̆n đei nơ̆r pơm kơdranh gah minh 'Bok dŏng pơklaih 'bĕnh 'mêm mơnat păng tơpăt. Bơngai gơh klaih đơ̆ng yang mơ̆t đei wơh yak năm wă pơm kơdranh gah Yang Yêsu. Sư chu nơ̆r păng yak jơ̆p pơlei ră roi tơdrong tih hloh mă Yang Yêsu pơm kơ sư. Tơdrong dŏng pơklaih mă sư gơh đei athei chông bơngai nai druh hăm 'Bok dŏng pơklaih. Năr 'nâu, rŏ lăng Kră Yang đei tơgŭm ih yak hlôi minh tơdrong pơgơ̆p pơchah, minh kơnao tơblah hăm tơdrong yoch, dah minh tơdrong pơlong lăng mă ih đơ̆ng tơchĕng kơdih ưh kơ gơh yak hlôi. Dôm kơ tơdrong noh gô đei yua. Yua kơ 'Bok Kei-Dei gơh yua dôm kơ tơdrong ơh sơ'ngon lăm chăl arih ih, wă pơm minh tơdrong kơdranh ba tơdrong chang hơmĕng truh kơ bơngai nai. Trŏ tơpă, thoi kơ dôm tơdrong mă 'bok Pôl chih lăm kơthơ Kôrintô 2 chăl 1 trong 4. Sư pơlung bơ̆n pơmat tat wă kơ bơ̆n gơh pơlung lu bôl bơ̆n mă đei tơdrong pơmat tat. 'Bok Kei-Dei pơlung bơ̆n thoi yơ, bơ̆n pơlung bôl thoi noh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon hơri ư-ang kơ Ih, yua kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla pơklaih păng hơmet ming dôm kơ pơchah tơdrong jĭ jăn kon. Apinh tơgŭm kon 'blŏk đêl dôm wơ̆t Ih đei ba kon lĕch hlôi đơ̆ng tơdrong pơlong lăng păng tơdrong kơnê̆ truh. Kon lui, Kră Yang gô yua dôm kơ tơdrong 'noh wă ba ăn tơdrong chang hơmĕng ăn kơ bơngai nai. Apinh tơgŭm kon pơ̆n nuih ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng hăm klah song nơ̆r pơm kơdranh gah tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Ih lăm tơdrong arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hăm trŏ Kră Yang kư̆m oei wă yua hơmon đơ̆ng ih wă pơlung tơiung chăl arih bơngai bu 'noh ưh? Dah 'Bok Kei-Dei đei pơm dôm tơdrong tih hloh ăn kơ ih, tơdrong kiơ oei pơm kơ ih thĕng hrĕh? Năr 'nâu, athei 'măn jơ năr wă 'blŏk đêl dôm kơ jơ năr pơmat tat mă Kră Yang đei ba ăn kơ ih yak hlôi. Păng bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong tơpăt đơ̆ng Sư lăm rim kơ tơdrong arih. Lăm giĕng 'nâu, athei ră roi tŏ sĕt dang kơ minh 'nu bơngai gah tơdrong 'Bok Kei-Dei đei pơm kơ ih. 'Nĕ kơ adrin ôn dôm kơ tơdrong ơh sơ'ngon đơ̆ng kơdih, mă lei athei apinh Kră Yang ăn kơ ih tơdrong gơh gei wă yua hơmon đơ̆ng ih wă dŏng tơgŭm păng pơlung bơngai nai. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.